Hindinde hanena'o. Qocoonaa kiinoon waammi shiijjerooch beshiyo and beet gurmaashena'o waane quyeemmo tunoon Kafi guude inde qeejjecho Doono Indashaw Kabbada gettone. Kafi yemeenee shaddiyee baaro qoco konaatittinoonaa kiinee baaro waane deejjee baaro tuno qayoon no yibbaatit gaawaati Dubbiyee ikkikke xuggee beechina'o qoyito immiteete. Worafooch Goppiyee biiye mashoon neechoyich ubbe kaattoona gibeet qiico kuppit daabbo qaawimmo tunoon qabii yaa biigme Itoophiyee maccena'ochi worafee iiwee beere wullena'o Doono Ibrahim Tamaam gettone. Diggoo waamma, diggoona beetote, oogeet Kafi televizhiine dabbechina'ot, Kafi televizhiine kocoochi saato bedaahino giddeton hanoon yaaboona belachoo belayi tookki yagoon geddemmo taane gallammi agot noona. And sheqqoona no beegemmi hanena'o waan no beshemmona. Qocoonaa kiinoon waammi shiijjerooch beshiyo and beet gurmaashena'o waane quyeemmo tunoon Kafi guude inde qeejjecho Doono Indashaw Kabbada gettone. Inde qeejjechino mashqaree baaroon beqqimoona Boongi katamooche kaacheet gurmaashena'ona tookki ihaatiyoon gedditone. Mireta Abranch daakki sheqqo beete. Ara ixe yixanaa shimitte maareena tooba Godef Shiillooch baariyoo koteet Kafechoochi yemeenee shaddiyee baaro Kafi qocoonaa kiinoon oogiyooch eboomono agatooch Kafin arichiyooch meeti qanneena'ona baareebe hini shaggiitem. Baaree shigoon ciinnimmoona barbaree shalligeena'o tiibeeto tunetaanaa baaro andire naato tunoonaa agenee shigoonaa yesheetaa mashqaro getteebaani kittinnee gibenoona baareebeet masqalee baaroona yesho aallo tunoon Kafi guudee inde qeejjechino biriitonem. Baaro yarimo haddeeta baariyeem andire naato tunetooch ubbe Kafecho ta baaroone immi shalligoona kaareto shuunoona niree gaawatecho bi kuppeemmooch booyoona no baariyeem baaroone itone inde qeejjechino. Hagoor baarittinoona baariyeem Kafechoochi yemeenee shaddiyee baaro no qaabbeena'o quyee yagit no kiinoonaa qocoon ibaaree taateena'ochi qoco doyoonaa saayinse kooco UNESCOna kooberiyooch barbaree shuuraareena'o giibeebeemo arichem. Ebin xepho tuniyoona Boongi katamee gurmaashena'o no baaroon tookki baari boon getoona boono giddiit echoona Kafi guudee inde qeejjechinoona baaree inde koomitoona tookki ihaatiyoon gedditeetem. Hiniyaaf maccee daggooch baaro gibenecho woyee deejjee baaroone immi shalligoonaa poletikee yaabechina'ochi baaroone immi dabit shalligoona maccee qoodiyo woddi bekkeyaanoon baareebee yago shalligicheetem. Tunebaani shiijjero shiijjeroona kereebe hamminaboona andi gurmaashena'ona beet shiijjero baaroon ta baaroone getti shuuraarooch boono tiimo gallatiyeemmone getteetem. Baaro ubbe Kafi maccoon qoodiyecho tuni mikaattoona bi baariyeemmooch eboomono qocee qaaphoona bi kooberiyeemmooch baaree inde koomitoona tookki ibaariyoona gurmaashena'o boono heenoon kecheemmina'o tunoon arichiiteetem. Gurmaashena'o tiijjit shalligoona no qaabbeena'on oogiyo wonne no niheena'o waan no danet no qoco tunoommona and bekkeebeet qaabbeena'on oogiyee shappo tateemmocho echeteetem. Baaroona gurmaashena'on qoodiyo hiniyaaf aallo tunoon tiijjit gurmaashena'o baaroon ibaaree beetina'ona tookki qeeccit baaroon baariyeemmooch boono tiimoon arichiiteetem. Ebi gurmaashena'o baaree inde koomitoona tookki shuuneemmocho kaatto koteetem. Bereqi waan no beshemmona Kafi yemeenee shaddiyee baaro qoco konaatittinoonaa kiinee baaroo ani deejjee baaro toonoone getoona no yibbaatit gaawaati Dubbiyee ikkikke xuggee beechina'o qoyito immiteet. Baaroon maccoona mashaamit kaattoona oogiyooch shiichee qanno bi geddiibeeto tunoon Dubbiyee qoco turizmoonaa sportee kooree kexo arichit. Sheqqa hanooch Habtamu Woldesillaase. Mashigare baro, mashamotuneba, mashigare baro. Kafi yemeenee shaddiyee baaro Kafi qoco kiinoona yeshetoonaa Kafi amittinee baaroo ani deejjee baaro toonoone iti Dubbiyee beechina'o ebi qocee baaro boono uumiyee toommo tuneba boono ikkittinee toommooch achooni kooberiibe waato tunoono gettiteetem. Gibenoona yeshii beetina'o beeteet. Ebi gibenoona yeshii beetina'o ko gibenono le ciinaano deejjee baaro bi tune qayoon. Ortodoksoocho tuneba, Muslimoocho tuneba, Pirotestaantoocho tuneba, aabichollam gaata deejjee baaro toono. No qocee baaro, no Kafi baayilo. No toofi aggito ebich diiroona, diiroona. Wonne Kafi ooge banji bulikko tahoona, gayee gumboon yeshoona, gaye gaye yaabo geti iginee yeshoona. Ooge baar meexon ukeqqi diiroona. Ebi no qocoone. Baaro ooge goonoona. Kafi ooge goonoona doocoon dushiqqiina, bi giyoon asalli ceeggiqqiina, no baare baaro, no qocoone, no qoco, no wogoone. Gurmaashooch ebi aaf Kafechi qoco aafcha bi baaree beeto gaata, Kafi qoco ii beetimo hallamo gaata, bi xiisheemoomooch, bi ariyeemoomooch, Kafechi baaroona amoone hallee beeto diiro beete. Ebi diiro ba aafchen bi diiree beeto, maache maaxi manjiyaano bi shiiyeemoomooch. Gurmaasho tuuraano tuukaano bi beeyeemoomooch. Indegena buno bi shaggeemoomooch. Uumiyo taa gaa, uumiyo bi beddeemoomooch. Indegena bejene maxi gaa, eeyire, hin duggoono tuneba, hin dubbiyoono tuneba, no kitamitoon bi cekeemoomooch. Maache maaxaallo bi shiiyeemoomooch diiree beeti diireena'o beeteete getoone. Deejee baaro, qollee baaro, shawo iyaa baare beeti baaro. No qocee baaro, bayilee baaro, doocon duusha, gonon duusha. Hakke gaata, gatto basha. Baare beeti no qocee baaro. Kafi yemeenee shaddiyee baaro yarimmona yeshetona, kiinee baarotinon malleteti beechina'o hini 2016 maaree natooch geemmi yemeenee shaddiyee baaron oogiyooch shiichee qannee boono gedonon malleteete. Gaachire, no doocon duushire, no shokon kaafire, no qocee maayon giddire, no baaremooch gennu kireno, donju kirono, bulla kaacha qayich hini heechaqqana ando wotta bushaan beeta, ebi ebe shaabe shoona baaribon ebe no hiniiche baarire, dubbiyoocho daambon, guudoocho bekkibeneto. Hiniiche deqqa aana dubbiyooch, wonne kafechooch, taggee yawo no laraamma dubbiyo bekki aqqano getena, guudo bekkiyooch botete bittinona, goore aallona ne no muteete. Nkuan guudo no bekkimmo gaata, are taggee yawo, noonalla, guudooche waati 12 dubbiyooch no algawati dubbiyon ikki no kichchoo chakki qannon ciinnimmona yaw ebi aafo, no xuggo, yaw beeti gawati dubbiyoochena, aaf kechiti xuggone. Inni qocee baarona, yemeenee shaddee baarona getone. Ebich ando tune gaata, biich daqqon baarooch beshiya imachona ibeeti shalligona, ando tune gaata kaame shalligona yeshe'i beeti shabaatte gibenee dabbecho protestantona beete, muslimona ikko beete, ortodoksona ikke, ortodokso ikke gibenee dabbechina'o bulla bi yeshona, kice qiyandi baarooch boono qannitinone beeto, ebicho tune gaata shiichee qannona, biichinne komito beete, komito yaw xuggee raqqona kaache'i baarooch qanna aandi ikkitinona no tiyetinone beeto. Dubbiyee qoco turizimona ispoortee kooree kechi wulleno doono Shimellis Tseggayi afi yemeenee shaddiyee baaron qeeci kaattona oogiyooch yecheti yamee deppona koceti kaattona wuraaro oogi beetotinon gattitone. Inde komite no, dubbiyooch, no koore kotona, shabaatte komito beete, shabaatte inde komitooch ne wotta, kotona ibbaatonon batti batti. Goore 2017 baaree shiicha qannona chire shuune boona immon, kota ibbaatonone, ibe machoota, kota no ibbaatemona, yamtono. Batti batti. Yama ana ikkikkona bulla yamon, yama ana kota no qaamo amameena wone. Hagor no baarooch, ano baarooch abaari wone, hagoro ta gabnona, aabichi no baaremmona. Yama ana, yaawo yamono, qaam kuxo giddi aqana, no shoona shuunona beeto. Gibenona konatitinona daniyaanone itii kooree kechi wulleno, doono Shimellis Tseggayi Kafi yemeenee shaddiyee baaron, deejee baarone ibeeti ikkikkee xiishaanee kutina'o boono mekkekee moocho shalligichitone. Gibenona konatito no dani mo aallone mo, ibeeti non ta ibbaato. Gibeno biqelli kitone, konatito ta biqelli kitone. Gibene kurcoto mo tuneba, Qidus Qur'aane to mooch, ne gibeno dabbiyaane beeto aallone. Indegene wotta ne qoco dabbiyaane. And wodde asheno, boono yechi beetimo amone, gibenona hini yemeenee shaddee baaro, inda daniyo, qaabe tashena bede. Ebino wotta, ebinti mo tunetona, deco shultoba, maguudee daqqooch keeja hayimaanotee yaabechina'o, ammiqqi googeye hatiyoo bedina. Ebin hatiyoo bedina, waaqna, boonosho shalligon, ebiya shalligon, gaabin shalligon yech. Kayoche wona, la deejee baare getto getto, shalligon no, maccho yechi. Gibenee xaa'oocho wodde gooto, gabnona kote beeto bina, ebin wotta, boonosho boono wato, boono shine dananona, kekono keka echa beet, awuchi beet, ashi gabo mona echa beet. Ebin maccho ebi afi and gawo digenone bi echi beet. Ebin biriiti kooree kechi wulleno Kafi yemeenee shaddiyee baaro qocee kiinee baaruwaani deejee baaro toonone, Kafi oogitino tunetooch Kafi shiisho, gawati dubbiyee maccoo, gurmaasho, maachi anaamo, ebi Kafi qocona kiinee baaroochi kuppheti noona baarooch shiichee qannee gedo qaawiyeemmi wocho beshiitone. Qaawee goyona 7511 hektaaree showon umiyooch yama 6977 hektaaro iddambee gawatiyon gawati dubbiyee goyo kitaamtee quyona ibaaree shuunee umiyee kooree qeto ariichit. Dubbii daqqona 2016 maaree natooch qaawee goorooch baari umiyooch yecheti yami gawato beeti daqqon kaacheti xuggooch kindona dubbiyee ibaarechina'o guudi qaayitata ando haanon qannayito no shuunaayo Habtamu Waldeslasne. Bi qaawe baaroon yeshoona uumiyoch dubbiyoon be paakeejjoona tunaa beetona yamooni kindiita gaamine daacheena'o kobireetotuno guda qayete. Guda qayeti xuggeena'oche ikko Immicci gette beeti xuggootunemmona xuggochi yeshoona be paakeejjoona yama gawaateti gawaateena'o geeqeejjechina'ona dubbiye ibaariyechina'ona Guude goyo kitaamte quyoona ibaariye shuune uumiye yaabe ibaariye gatte wulleenona ille wulleeno tuneti doono Akililu Amaadi indaakka gimmi kutina'o Immicci xuggoch qaawe goyoona baari uumiye toommochi daneti daachoono guuddi qayetete. Ebi giiti qayoona baari uumiyo gaminona michito tuneno bekkete. Giiti qayoona xugge daqqona daacho Berebe Womone tijjiti gochi qeechina'o boomono xugge uumiye qoppechina'o ebi daachona boono imirito tunono malletetete. Ikkino yaw kilasterona goye goyo, kilasterona goye goyo amoch bi gaacci betoga, bi gaaccito tookkana ikkino guuddi ina qoppecho degooch gaacce. Guttino ikkike biyeena'o kassate gaatamen biyeena'on ando guuddi ina biyeena'o chuushe gedoch gaacce. Keejjinochena ille bi shaggi gooroch woyi bi bootoch, bi gootoch bi gimmona woyna gootoch ki oppe bimmona bare makinona bare gommuna bare makino deewi caani ikkichoch kilasterona shuune shuuno. Ikke makinona kichina bare bootoch daammi ikke moch kilastere shuuno oogchi bi gaacci beto tunono ciinnete. Oogotoni imirikki beetone, ebi aafo tuna gaata. Dubbiyo qaawa beeti yoni gooroona bi giddiyona gochi qeechochi qaatoni bi ceechona hanach ebi aaf ripoorton boono ciinni beetoni hanach aafona ciinni ina dege imo hinno gaawato tunooniyo ta ciinnato. Ini ebi aaficho ina andinare gaawatine shaashaletine ina bi boonoshi imiti mitte ange yareen boono gettiti qaalon tokka boonoshi dojoon boonimi betena. Ebini aaficho ina taanemmona andi giishechoon aafichochina lawxo bi bekkiya betene hinnono bekke bete. Qayo geddete dubbiye ibaarechina'o daggoche goyo kitaamte quyona ibaariye shuune uumiye koore gechi wulleeno doono Lese Mangashi, dubbiye indeeqe jechino doono Argawo Hayili boono guuddi qayona bekketina'ona uumiye shuraarono biriitete. Atti dubbiye daqqoona oogicha no shuuna beeti yarmena daggoche qaawe goyoone. Qaawe goyoon gamicha shuunehon ubbe yaayixe xuggocholla gaawucha gaminona shuunehe. Ebiche no tiyemmona and hanaachi no beegga beeti Immicci xuggo bulle no dubbiyoch beet xuggeena'oche gaminona qaawe goyoon umi beet xuggotunemmona. Qaawe yarimmoche wotta oogicha agamicha no shuuna beto amshoone, baari shuunone. Baari goye shuunotunemmona, baari goye shuunochena illa no koore gachi daqqoona no echeto, ikkino yeeyittinon daakke shuunoch koonjo immi shuunone. Yeeyittinon daakke shuuno koonjo immi shuunoch tiimmona ikkino xure yarooni qepho qaawihe illa and no dubbiye daqqoona. Oogchi no arso dero gaache beto BH 661 gette beet xure yarootunemmona. Ando aroo daakkona BH 661 gette beet xure yaroo no dubbiyoch wodde gooroon yagitone. Wodde gooroch, wodde gooroon yagoche tiitona, kitaamito dooche tiitona giishechon yeeyittino woddo bi shappi qannasi bi amme moo beete. Ebin, ebiriteen biishoch wotta barbare Research Center oche kechi beeti gaawe xure yareena'on no dubbiye daqqoona dojje shuuno, shuunabe shuuno beete. And shadde ibi ammi beet kaatteeno beetete geto. Mikiniyatum amo eche bi shalligo no getta beeto goye macha molla no maccochi bare mo molla allone geto. Goyo bi qelloona amone, ikonomine, politikone, maabiraawune geto. Ebin yechi xebbotuni ano dubbiye daqqoona yama ano amma beet kaatteeno beetete. Hagor wotta ano bechoye 6900 kexo hektare kexoch no shuuna amma beet mo beete. And gubbich bare bare xure yareeno beetete, gaaco immi beeti yareeno. Betele baaroch no memmona DK 777 gette beto beete, BH 540 gette beto beete, Pioneer Limmu gette beto beete, Pioneer Shone gette beto beete. Eboshi wotta bi aaf no gaacha beeti BH 661 gette beeti baari yaroyena beshe gaaco immi beeti xure yareeno boono tunon xiisha beena, ciinnimi kuxinon tokka shemmi ana herecho no gedda beet kaatteeno beete. And DK 777 getteya beet baari yareon keeje xuggo shuunetonone geta. Hektaro keeje xuggoch no shuunemmona, biichi gaaco mone beton and hanach qaya no ciinnet moyno beete. Ebno ciinnet qaya ano ciinneton wotta macco digeneto beete. Ebiye gubbich no gaachemmonone ibeto no macco wond ihatiyocha bi tijit moyno beete. Ebin kupphi iyamo no ane qaawihe, dubbiye daqqono bullin gamicho no qaawihe, no yama agaacha no hamma beet shuuraro beete. Ebiye besho no kupphere amemmonone be shalligoone no ana beeto. Guude goyo kitaamte quyona ibaare shuune yaabe ille wulleeno doono Akililu Amaadi gabaatti dubbiye daqqona abe goyoich yama yecheti gabaato oogchi mirikkimo tono Biritone. Haanaash no geddeti qaayon ciinnimona gabaatti dubbiyoochin michu xuggoochiye qaayon no geddeto. Ebich guude daqqoono no yaamiti yamo beete qaawoochi umiyooch, 88 humoye dambane umiyooch no yaamito. 88 humoye damba beeti maayon, buddon maayon aqerto noone. Ebiche gabaatti dubbiyoochi qereto 6,900 hektaarooye dambe buddone ummito. Ebiche 700ye damba teknoloojiina ummitinaone. Andana no jinne xuggoocho ta ummito no jinnemona. Ebere mochena emirki mone. Ikkinoochena yeshoona bi gocheto. Guttinoocha ceene paakeejon gaachetinaone. Ceene paakeejon dubbiyo gaacheti 700 hektaarooche 277 yeshoona gochetone. Ebicha na achin dubbiyo hin xuggoonno jinneto 116oche 75 hektaaro damba tuneto yeshoona gocheti goyone. Ebich gaawe shoono jinneto beete, ikkinoochi yeshe goyo beete, guttinoocha ubbe paakeejon gaacho beete, ebich gaawe shoono jinneto noone. Immi qoyitone taachi beeto. Daaqqayeti umiyoona boono imirooni biriiti yaabechinao umiye wochoono beshiteete. Baarzaaboona tokkii beet mooc ciinnimmona baarzaabo amooche bi gaacii beeto, baarzaabo bi qelloona gaaco beeton. Gin bi qelloona bi gaaco beetaana bulla aabiche bi bechemmo. Amone biichi xaa'o, aabiche biichi xaa'o beeton. Qoppecho ciinenane baarzaabo becha beedo inji, baaro shokke beetooch, buno beche beetooch, barbare maayeno beche bee xaa'ooch baarzaabeno becho qaawiyaachete. Ebich baarzaabeno ubbe xuggoocho la beet baarzaabo goye raggooch beet baarzaabeno timo boonoshin qaawiye. Boono bi becha beede xaa'ooch beche bee. Maayi bushaaron xiishiyoocho ikke tollo tuna beeto maayi raggooch becheti baarzaabone i beet wochon. Macceno bulla ariiresh e baarzaabenon xaa'ooche tiijiiresh bi xaa'ooch daamiire bi becha beede xaa'ooch beche beete i beet wochone ta beshemmo, galleto. Bareqi huwaano beshemmona woraafooch gooppiye biiye maashon neechooch ubbe kaattoona giibeet qiico kuphita dabbo qaawummo tunon beere wulleeno doono Ibrahim Tamaam gettone. Beero beshet gutte agenaoch woraafe daqqoona gooppiyoona wushiyooch giit moodero, moodere gabaaton qoppete woraafe taate daaniye moosheyooche bi daanet qihon Hamaanil Hayil dabbi momon giddiyemmon. Woraafe deggech guuboona beshet gutte agenenaoch giit gooppiye biiye maashe wushe mooderoona and beddaha gaawe daache koberiyo qoppeeto tunemmona, ando beshiit daachooch wushe shuuno kuphita dabbo qaawummo tunon beere wulleeno doono Ibrahim Tamaam gettiton. Beero woraafe daqqoona gabaateet gooppiye biiye wushe shuunoona ubbe xaa'enaoch qoppechoona yaabechi dego ebommono atto dawiye qiicoona baajeete degon shakkiyo hakkiyo riippoortoocha tiit. Wushe moodere daacho ikke kitaamiteecho baroochoye baritaana maccoon qoodeecho tunitinnoona ando kuphita dabbo qaawihe gettet. Aaf beet gooro gooppiye maashoyich mashaamito bee tunetoyich kotet aacon ukkoona kitaamiton xallaye shuunoon dabbiyo iiwe eksteeshine qoppechinaon degoona maccoon dojjo qaawummo tunoono beere wulleeno malleteton. Ago beere gaachoocha maccowan bekkebeet meqqe hinno dicci bewaataana, ando beet aahon dookkoona wushe shuunoon daachecho tuniyooch ubbiyoona shuuno qaawihe gettet. Eb mooderoona giibeet wushe shuunooch daakkoona kote baxe shuunoona bare iiwe gabaatenaon shaahiyooch sheexxi shukke biiyoona macce iiwe waatiyenaon kettiyooch shuuno qaawummo tuno shalligicheet. 2017 baajeete natooch macce xiqqe iiwe buushaare gaacoona yechet yamoon toociyooch ubbiyoona shuuno qaawummo tuno gettet. Qoodech kuxinaona ibaariyoona atto qoppechoona gengeriye guuto bekkebeet kitaamitooch irtoon biishooch shuuneemmo tuno biret. Beere wulleeno doono Ibrahim Tamaami gooppiye wushe yamoon toociyooch beshet gutte agenenaoch woraafooch beet kitaamitenaoch shuuraaroona gaawe daacho bekkiit kuxinaon galletetone. Guudenaoch iiwe yaabenaoch wulleenao woraafo geddit degoona dabboyich galletechi beshitoona dego kuphphe dabbiyeemmocho echeteet. Bareqi hoanno beshemmona meeti gaachech buchichenaon qannayoona Kafi guudooch beet dubbiyenaoch qoodi bi beemon Boongi Yuniversiti arichite. Yuniversiti shoowe tiqqe daqqoona no aaf beet michirek giyeme buchiche beche shaafirooch beddit qanne bi gedo gettete. Qaabe raadiyoona televizhiine Boongi gaatte FM 97.4 raadiyooche daanet qihoch Salamoon Tesem dabbi mumon giddemmon. Boongi Yuniversiti aagete tiqqe buno shaayoona maacaafitte phi're daayirekteereenona kashingixi saayinse dojjechino Worqu Alemi wodde gaacon imo hakkin buchicheenaon koce daggooch bechoye besheta, kitaamite macce kuxinaoch qoode toommooch boono beemmon biritone. E buchicheenao daggooche muuzo, buno, anaanaaso, uuxo, avokaadoona paapaaye buchicheenao dane beetinao tunoon gettichi, no kitaamito bunon colliyoona ariche beeto bi tunetommon 2.5 miiliyoonoye damba tunen buchicheenao hin yooyooch bechooch qannitinao tunoon gettitone. Shoye daqqoona cee caara shafatto 2016 maare natooba 6 miiliyoone buchichoon ikke heyooch bechooch kechit yameetoommooch Boongi Yuniversitiyo ebi shafire qoodecho tunooch qannoon geddito tunoon biritone. Ubbe kitaamitena'och bechen buchicheena'o diciye ooge mixo boono tuniya habeddaha shiime yechi shuuno ubbe ashowaane qaawi beet shuuno tunoono shalligichitone. Buchicheena'on imaadeet shiishoonde dubbiye goyo kitaamite quyoona ibaare shuune koore kechi shaayoona maccaafitte uumiyoona kemaakeme shuune yungire ibaarechino doono Shibelay Aangi hanaach bedda Boongi Yuniversitiche 320 humoye damba tunem buchicheena'on imaadetino tunoon gettitone. Waabeet michire ooba shoye daqqoona gawaatem buchiche beche shafirooch dubbiye daqqoona 400 humoye damba tunem buchicheena'on ikke heyooch bechooch shiiche qanno giito tunoon biritone. Dubbiye beechina'o ebi kiinooch boono dukkoon boono kotemmoocho ceegoon beshitone. Baraqe waanno bashammona gannena'ochi gaachitinoon xiishiyooch ubbiyona koonjo immi shuuno qaawummo tunoon Kafi guude genno naallefo gurmaashoona ibaariye mooshe yaabo archit. Gannena'o boono qoode heenoon keyo qaawummo tunoono yaabe wulleno genne Maaza Hayile Maariyam malletetone. Taamrat Hayilch daakkashe qoobet. Ubbe gattona gennena'ochi gaachittinoon xiishiyooch taato koonjo immi shuune beeto tunoon malletet guude genno naallefo gurmaashoona ibaariye mooshe hille wullenona ibaariye mooshe gatte wulleno genne Tibilet Taakkeli, ebi taato immit malloon gaachoocha gennena'o boono waane quye beet heenoon keyo qaawihe itone. Tollo tune beeto la ta hakkaache immi shalligo beete. Ebi shalligoon tiishoona aabixi xaa'oochona taach iche gaata ta hakkiyoye shuunoye iimmon nooch illa no taato yeer gallate mallo immitone. Mallo bi immitoye gubbi no hakkem taane'a, batale gannina'o hakkem taane'a kacha'a bekko bi qa'e gaata bi shuuno bakkiyache. Wotta mallo ichimona are malloon daamona gaawchi'i bakke'i bakkem shuunoon shuune'i wullitinoon daamona shataanon aaf kachi'i modeelo tune'i shuuno qaawihe. Aaf kachitina'ono ciinona bare gannina'o andi wullitino bee gannina'o tuna beeta halla kaxo bee gannina'o doyi'i, politikoona boonosh wodde iiqqo beete. Wotan gannina'och mallo iche gaata bak la no ciinna beeton, shoye daqqoono ciinna beeton, waraafe daqqoono ciinna beeton, gannoona yaabe beet yaabena'o, gannoona yaabe beet beerena'o, la Adaanech Abeebe, no Addis Abebi katame kantiben ciino hakke, wodde tamokkiro, wodde shahaaniyo, tunem shuunoon nooch iiqqo tunem shuunoon bo shuune bee shuunone beeto. Silezi ebin ciinona gubbi gataano nooch ichet malloon, taato nooch immit malloon daamona, gaawchi'i nooch beet iiqqoon kichi'i malloon daamona gaawchi'i no iiqqoon bekkiyo qaawihe. Gennena'och gaachittinoon xiishiyoocha bekke beet aahena'one bo itina'ono tiijjitone. To batti batti gannooch iche beet ciino beete. Ammelekaaketi ano beeto gannina'o hakkaachete. Ebi xaa'ooch iche gaata ebin wullitino keyaachete immi shalligo beete, ebi aaf beete, bullichona ebi shalligo bee qoodooch, ebi ikke tollo tune bee bi agit kaattone beeto. Wotta halla gannina'o no, gannono doya'a no daqqon dicha beeto none gin ta hakkiyoye. Ebi xaa'ooch taach, xaa'ooch chemmo gaata woye wullitino ta daammemo gaata hakkiyoye i kaxooch beet caano beete, kapho beete kaxooch. Kaxooch wodde wullitino beete. Ebi gubbi echi beet qoodooch ta hakkiyoye i beet mooyon kachi'i bakkiyoocha wodde tollo tune beet kaxoocho tuneba macco aano, wonde tagatteto taato aano hakkiyaane. Ebi xaa'ooche gaata hakkiyaane shuunahane i beet mooyo irto beet qoodooch ebi woddo tollo tune'i bi echa beet kaattone beeto. Yaabe qoppechina'o daggooche no ibbaatiti genne Gizeworqi Seefina Aleminesh Attum boono immit qoyitoona gennena'on politikoono tuneba ikkonoomina eboommono ibaariyona gaachecho tuniyooch taato koonjo immi shuune beeto tunoon gettichi ebi ichet malloon kupphe'i shuunoona gaacho qaawihe iteete. Boonishi shuune kechemuch gaa boocho beete getone. Are boochon dabboona koonjo immi'i are boochon shuunooch heechiyooch are booche toommooch wotta koonjo immi'i shuunooch heeche toommoochena ikkikke shappena'o beeton aron wotta gennina'o tune gaata boonshich ichet hin malloon gaacho boonshin qaawi ikonomi toommoocho koonjo immi'i andi beet shadde toommooch bulle maccena'o kuxina'o beqqim kuxina'o koonjo geda shuunemmo gaata ebi ebe shedaacho waahe shalligo taach beete gato. Koni beshi aanonna shuuno hakkiyone, yaabo hakkiyone, politikoono tunaba ikonomina tunaba, ikonomina no waamona yaawo shuune'i doonjoona taton gaanne hajjoocho hakkiyone i beeti mooyo ta waana beeti qoodooch aabiichonna wonde no gettati maabaraawona tunaba ibaariyona tunaba politikona tunaba hakkiyone i beet moo beet qoodooch hakkono no hakkim qoodooch shuuno qaawi. Shaahiyooch and politikona no hami gaata and hin gooroch agetone wodde gennena'o yaabitini daqqooch boono beetinno beete, wodde gennena'on tiijjo hakke. And shaahiyooch federaale pirezidaanteno genne Saalaworqin tiijjo hakke, ebo maachenone. No hami gaata and wotta hin katini gooroch Gambeelli woraafooch no hammemmona rise mestedaader woy inde qeejjecho tuna maache kaachetinnona shuunoon bi kottetinno beete. Eboommono wotta halla and no kitaamitooch no waamona wodde gennena'o yaaboon qeejji beetina'o, paartino tunaba yaabi beet gennena'o tiijjo hakke. Eboommono dubbiyooch no hammemmona inde qeejjecho tune, dubbiye qeejjecho tune, hille wulle qeejjecho tune gennena'o beet qoodooch ebi gennena'on ciinona no shuunono hakka beet qoodooch ebi gennena'ochi shaahaniyon dabboona kupphe boona i beet wochoni ta beshiyemmo. Woraafoochi danem 42 kocena'ooch 2 miiliyoonoy dambe macce kuxina'ooch Oonke biye alliye atto daammitina'o tunon Karter Senter Tophiyee ibaariye biiro arichite. Biiro waammooch woce aaco beet kitamitooch beet biye beshiyeech yaammina'on bariyoona alliye shuuno kuphiyoona shuuneemmo tuno biriite. Daakkoona shuuniya bi gabit inde yaamena'on digene yechiye shuune shuuraaree toommooch miidiina'o tookki shuuneemmocho ceegon giddite. Hanon qannayitono shuunayo Fitsum Teshome dabbi mommon giddeemmone. Karter Senter Tophiyo iiwe gattoona taate gaa'ooch tunoona meeti shuuneena'on shuunoona maccooch dego geddi beet koc shuuneena'o daggooche Onkosarkiyasis biyon Tophiyooche alliyo ikkoona inde shuunoone. Ebi ibaariye biiro qaaba begme woraafooch ebi af 57 kocena'ooch shuune bi yagito tunemmona. Beshet natooba 13 kocena'o, hadurota gutte kocena'o, kica 15na'o biyooche xalletina'o tunoona dawiyooye mach boono tunon wulleeno Doono Yohaannis Sheet biriitone. No woraafooch beeti 57 dubbiyena'ona katame qeejjena'o daggooche aannoba no ariya beetomon illa 13 dubbiyena'ona katame qeejjena'ona Onkosarkiyasis hikkiminnoon ciinnimmona woy dawiye shuunoon ciinnimmona dawiye neeche daqqooch boono shaggit qoodooch 13 dubbiyena'o neechiteete hadurotta gutte dubbiyena'on dawure guudooche no neechitinnoone beeto, kicaalla 15 dubbiyena'o ebi Onkosarkiyasis dawiye shuunoon boono shin ciinaano tunoon arichiyo qaawiyo getone. Illa Onkosarkiyasis mooderoon ciinnimmona keejje kuxoonane biiche beeto. Batti batticho yaw moodero shagaan beeta shuune beshuunena'on ciinnimmona, moodero shiichi shuune beshuunena'o maccoon shuuraarikko iiwe qoppechina'ooch harichee shuunoon shuunoona harichee imo tune. Aroye daakka wotta atton dubbiyena'ooch giddiyo, ebiyomono deshi xugge daqqoona beeti atte qoodechina'on harichee boono daammem hinnoon tachoona boonoshi haricho daammem shuunoon shuunoo tuno harichee. Ebi shuuneena'o daqqi daqqoona illa bulle dubbiyena'ooch, wondi gette 42 dubbiyena'ona katame qeejjena'o daggoochi bi shuuneetinnoone beeto getone. Shiichee qannooche kotti atte qoodoona aroy gubbi beet shuuno kaamet hinnoona tooco getona ebina 2.1 miliyoone maccooch atton shakkiyooch yameta 2 miliyoonoy dambe kuxina'ooch shakkiyooch hakkeeto tunoono biriyoona. Moodere shuuno illa 7 qemooch hammitone, I think Hamle 19che tiijjiina 26ch bedda haib shuunoon gaawucha ubbe dubbiyena'ooch no shuuneetinnoone beeto. Illa ubbe shuune bedde shuunena'o daggooche mooderoon ciinnimmona 42 dubbiyena'o daggooch no yamito 2.1 miliyoone maccooch atton shakkemonoone yamitono. Ana arooche illa 80 kishooye damba tunet asheena'o atton daammiteete getone. Ebiyolla 2 miliyoonoye damba tunemm asheena'o atton boono daammitinnoone beeto. Wodde shaco aalloone, illa gaawe hinnoona atto hammite gatooche tiicho taqaabito getone. Shaye noona Kafi guude daqqoona beet 17 kocena'ooche shimittena'o xalletina'o tunemmona eche yiixe kocena'o moodero gaawatiyon getona 675 humoy dambe macce kuxina'ooch atton boono daamono biriitone. Ebi daakka wotta Kafi guudo no ammona, ebi aafariche beetomon 17 dubbena'ona katame qeejjena'ona beetina'o daggooche shimitte structurena'o atto boono daamaan hinno shaggiteete, amoyicha qaawim shuuno bulla shuuneet qoodooch. Yiixe dubbena'o baache atto daammi beetina'o. Yes. Biyooche boono xallet qoodooch dawiye shuuno shuuniyaanone getone. Ebi yiixe dubbena'o daggoochilla beet macce kuxina'o haddoona 680 hum beddimmi macce kuxina'one atto daammi bedena'o. Eboshi daggooche 675 hum beddimmi macce kuxina'o atton daammiteete. Ebiyolla yamemmona woy qoppemmona gaawe hinnoona atton ashich shakkitoona immi shuunon tiicho hakkiyoone getona. Kicoona moodere shuune gaawaton desh beet daqqoon qayo geddem komiton neechoona xiishe shuuno gaawateto tunemmona ebina 80 kisho ballooche shagon ariyo hakkeet ittone. Gubbi shuune beshuunena'o beetina'one. Ebo shuunena'o daggooche inditinona illa shuune beeto post MDA coverage survey no iyabeetone. Ebiyolla atto asheena'o an gaawuchi shaggite shagaache immi shuunon qoppoona boshe shuuno shuune beet shuunone getone. Ebiyona dubbiye daqqoona dubbiyena'on kaacoona men dubbe daggooch atto am shaye hinnoona macco shaggite immon bari bare surveyna'on daachiyoona. Surveyrena'o dojjechina'o tuno hakkeete, statistics qoppechina'o tuno hakkeete. Hin shuunoona daniyaan asheena'o hammi atto men kitamito shaggite shagaache immi qoppe shuunon shuuneete getone. Ebino illa catti dubbiyoona dechi dubbiyoonooch no ciinnetin noone beeto. Meni shuuno bi bekki beeto illa ebi dawiye shuuno gaawuchi hammite immon bekki beeto tunon. Ibariye beere wulleno ciirocha waammoch konjo icheta shuunem shuunena'o daggoche woce aachi kitamitena'och onke biyo beshiyem aa'iyaammina'on boshona alliyona biyon wushe shuunoch giyem digene gabiche shuunona midiye kuxina'o beerega oochi tunemmocho ceegon gidditone. Ariche betomon kafi guude daggoche. Onko sarkiyas shuunon ciinnimona batti Itophiya daqqona bi kotteto. Kafi guudoche no wotta gimbi dubbiyona aroba maashi dubbiyo gette beto gutte kuxina'oche atte immi hinno kotteto. Ebichi goodoch illa wodde gooro atto boono daammit goodoch andi hin kitaamito. Indittinona atto daammi bet kitaamite no daggoch bet no macce kuxina'o ubba atto boono daammemmoch konjona shuunone indittinona shuunemmo. Aroye dabbita wotta atte we dawiye shuunon we modere shuunon hexexawoch. Bira boshe shuunena'on shuuno qaawihe eb shuunena'on illa gaawchi konjo immi shuuno no wane quye beto tunon tijabena. Eb shuunena'o gaawchi hamire maccoch boono shaggemmoch we yamet yamon boono gaawchi shakkemmoch. Ubba kuxinawo tookki shuuno qaawi ye getona tookki shuuno qaawi bet kuxinawo daggoche wotta ikkinno midiyone midiyo illa macce kuxo gaawchi bi ariyemmoch. Amoche biqillon biquyemmoch wocho beshii bet kuxinaw boono tundet goodoch Kaf televizhiino tuneba bare FM miidiye kuxinaw ebichi daggoch konjo immi boono shuuno boono shuwaane quye hegetone bare bare taate kuxinaw iwe beeroche tijji deshi xeena extension kuxo bedda hana ebi omono qeejje kuxinaw communication kuxinaw bulla tookki shuuno boono shuwaane quye hem wochone dabeshe. Bare qihoo hanno bashammona cindi qeminaochi ceego immi barbare qanninaon oogiyona hakkim boye xoobo Bongi katamocha git. Taate gorenao uche qeminaon beqqimona kindit yaabe qaarona ebommono. Gabe tommone goge worafe yamo kichona qeminaon bari barbare gawatenaona ebommono. Wojjenaona qeeci hinnona baaroch hakkim qanne gedo gettete. Worafe taati dane moshewoch bi danet qihoch Marshet Sefi. Qaaba bigime woraafo cindi qeminaun barbare gawaatenauna oogiyoch hakkim qannit me yameetommoch Boong katemocha ihaatiyo gedditam. Taate gorenau uche qeminaun beqqimona kindit yaabe qaarona ebommono gabeeti moona goge woraafe yamo kichona qeminaun barbare gawaatenauna ebommono wojjenauna qeeci hinnoona baaroch hakkim qanne gedo qaawihe gettetam. Showe daqqona waat shaddona bekkettollenau ebommono waam gooroch bekketertoche keyona besho hakkim gomminau toommoch paanale ihaatiyo giyeemmo tunon birit hille taate ceekkechino doono Balay Tesammi. Goge iibenaun uumiyona showe ikkittinoch goge mashamono giyem goorone itonem. Ibhama dabbona bono gawaatona gallame dachoko birit gorenaona ashenaoch wojjoch emmo tunon birit hille taate ceekkechino. Gorenao bonshich ichet wullitine teppona shuno emmocho malletetonem. Daq daqona beet kocenao kotet gore teppona shiiche qanne gedona shunoch gimo qaawi heyt worafe indeqejjech Dokter Injiner Negash Wageshi gallamona gawaato akkemoch yaabechinaw kuppitino qaawi heytonem. Qannoch barbare macce kuxinauna uumiyechinaw qoodi emmocho echetotunemona. Maccoch digene yeche shuno andin kotti shuno qaawihe gettetem. Xooboch woraafo guudona dubbiyo ebommono kateme qeejje yaabechinaw danetetem. Ciicara shabattu 27 M.ch giyem keheyoch 600 miliyone buchiche beche shafroch dubbi daqqona shiche qanno gawaatiyon xalle dubbi goyo kitamte quyona ibariye shune kore kexo archit. 460 ye dambe tunem barbare gacon imo hakkim buchichenawo bechemnawo tuno gettete. Dubbiyoch mocere beche dukke shafro bi kottetoyach 1,500,000 ye dambe tunem buchichenawo bechetnawo tunon kore gechulleno dono Afaworq Addem gettona. Ya shabat beche budnawoch ya 10 ye damba tunem macce kuxnawo ibariyona. 467.7 barbare gacon imo hakkim buchichenawo becheminawo tunono biritona. Dubbiyoch mocere beche dukke shafro gochi qeechinaw chiye yona yetnon dakoch oget henon kachto tunon kore gechulleno dono Afaworq Addem biritone getona qeyon kichto FM 97.4 radiye adona. Ogeet no dabbechinaw Kafi televizhiine kojoche saado bedaychano giddetane no damba qachatosh dabbit no shayet hanon yabona belacho belay tokka yagit gallam yagot no.